Ăn ꞌpéng ơi, ai ꞌnhá ꞌmá đa ꞌvới, ꞌnhá ꞌmá đa ꞌmá sương. ꞌNéo báu ꞌnhắng ꞌchí phôn đa ꞌchu, chăn ới ꞌnhính ꞌeng ta ꞌmắn ai ới, ꞌchái ꞌva ꞌnặn. ꞌNọng ꞌchí hảư ai à? Ăn ꞌpéng ơi, ha ꞌva ai lo, ꞌmí ꞌchư ai đảy ꞌnón phăn hên, ꞌpóng ꞌpéng êm ꞌnọng. Ta ꞌviến khảu lo đứp ꞌlọng ai ngắm đia, đé đo đé, ꞌchu ai á chom chaư ai ới. Sơi sơi lả ꞌmá sương ꞌcợn đé ha ꞌnghín pi tản, khót ꞌnặn ꞌnọng tứm buôn chaư ꞌcợn đé ai ngắm ới ꞌnọng. Ăn ꞌpéng ơi, ꞌnhính chaư hảư ꞌphắng tu, khốp cá đa đé ꞌchu ai ꞌnớ, ꞌcốn sương ai ꞌnớ, ꞌnhính chaư nả khảu lo đốp chuông chuông cả. Ai ꞌnớ ꞌnhính chaư ꞌva khả ꞌva ꞌhại song phái ꞌtếo đam, ai ꞌnớ ꞌchu ai ꞌnớ săng ꞌtơ ai ꞌnớ. Ôi, ꞌva hả lả, sư ꞌnọng ꞌva hảư ꞌnọng khảu báu ꞌnón dam ꞌnớ ai ới, ꞌnhính ꞌchí ꞌmá tham hả pi ꞌpéng sai lả, ꞌnhính ꞌnặn ꞌnị ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, ha ꞌva ai đé pên phúc lo ai ꞌnhắng lăng tứm khảu cá ꞌnị ꞌnọng ai ới, ꞌchái đa pên ꞌcọ ꞌtoi nhẳn ai ꞌnhắng ꞌnưng ꞌtón song kiẻo. Ăn ai ꞌnhắng lăng kít kiẻo ꞌchoi ꞌnọng ꞌtóng ꞌeng ꞌmướng ꞌnhọn king nhai, ꞌtan chắng ꞌva ꞌnị ai ꞌmướng ꞌcọ pay tham ꞌmá ꞌchu ꞌtáng lác ꞌdệt phượng é đu sí đo ꞌnọn. Ăn ꞌpéng ơi, ha ꞌva ai ꞌmướng ai ꞌchí lam pay tham ꞌchu ꞌtáng ꞌmướng ꞌdệt bản, ai ꞌchí lăng pay tản au ꞌpi ꞌnọng bản cuông cuông ꞌphớn đo ꞌnị ꞌchu ꞌchái ai ꞌnhính ꞌtăn ta đảy ai a ꞌnọn. Ăn ꞌpéng ơi, ha ꞌva hin ꞌto năm báu khun ꞌlẹo ꞌchái ꞌcọ hák chếp ꞌnớ, chaư ꞌcợn đé ꞌmí ới sai chaư, ꞌchái ới. Sơi sơi, sín ꞌtẹ a lả ꞌnhính ới, sai sương ꞌnhính ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, ha ꞌva ai ꞌhướn ai ꞌcọ hák chếp ꞌnớ báu ꞌcợn đi đa, ꞌchái ới, sương tốc khảu ꞌcọ đo pé lăng phản phắn ꞌcợn đi ꞌchu ai á chom chaư ai a ꞌnọn. Sín ꞌtẹ đo đa ꞌnhính ới, ꞌnhính ꞌcọ pé sương ba năm sắc khảu cuông ꞌnhưa pay hák cá tin ꞌnọng ăn đo ai ới ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, ha ꞌva ai ꞌva ꞌnị ꞌnhá ꞌmá chếp pên ꞌchu ha pé kén cá đa đi ꞌchu ꞌchái á chom chaư ꞌchái ới, ꞌchái ꞌnhá ꞌmá chếp pên ꞌmá chắng đo ꞌchái đa phú bung khảu ón đa đi ꞌnọ. Ha ꞌva ai ꞌnhá ꞌmá chếp pên ꞌchu lả ꞌnọi tin son ꞌnón yên đa đi sai chaư ꞌchái ới. Báu chác sư ꞌchí ba đo ꞌpi hák đa ꞌnhính ới, đơng đướt ta đảy ꞌnọng ới ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, ha ꞌva ai ꞌlạ đảy ꞌnhính ꞌtộc tang ꞌnọng ꞌpéng ơi, ꞌchái ꞌchí pá pay ꞌchoi đom uôn. Cón ꞌnớ ꞌmí ới, ꞌchu ꞌchái a đảy ꞌchí ꞌpuốn ai ꞌchí pá pay ꞌchoi đom ꞌmáng. Ăn ai ꞌchí ha đón ú ꞌchoi ꞌmáng ꞌtong séc piêu đôm cón ꞌnớ ꞌchu ꞌchái ꞌnớ, thôm ꞌchoi đin báu ꞌmí phaư ú, ꞌtẹ đo đa ꞌchái a ꞌnhính đướt ta đảy ꞌchái ới ꞌnọn. Sín ꞌtẹ a ꞌnhính ꞌcọ căm ơn đa, báu ꞌmạy khé song ꞌmá ha ꞌcợn đi ai ới ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, chếp chaư uôn đaư ꞌnớ ꞌnị ꞌmí ới, ꞌto pá pú song pi. Ha ꞌva ꞌchí kỉ saư lả saư ꞌnọng báu chác lo ngắm săng đaư đo đa ꞌnhính ới, ꞌnhính ꞌeng chaư pên ꞌchái ới. Quan hên đó kiẻo khín ơi, ꞌnọng ꞌcọ ngắm ꞌva ꞌchí pên ơi, kén ꞌnọng đảy ꞌdan hưng hí ꞌsịn đó ꞌnhám ơi ꞌnhính ꞌna ꞌnọ. ꞌA sư ꞌcọ ꞌmí đu ꞌtan siẻm ꞌnhuôn chaư ꞌmắn chắng ꞌhê pên ꞌsịn đó ꞌquá ơi ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, ꞌéng đu ꞌnọng ꞌpéng ꞌnị ꞌto mết khảu, khửn đi ꞌéng đu ꞌnọng sa ꞌhụi ꞌto mết ꞌná ꞌlam. Chai đó chắng ꞌva hên ꞌpéng khắp đu chăm nẳng ꞌhiếng ꞌpéng sa. Hák ꞌva pên té ꞌva kẻ ꞌvan chai sư chắng ꞌpưa ta đé ꞌsị a, ꞌchu chai a chom chaư chai ư. ꞌSịn té đó kiẻo khín ơi, bái tô khôm chaư ꞌnọng ꞌna ai ơi ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, chai ꞌcọ ꞌnhắng ꞌva ꞌnị ta hên hẳn nhiều ꞌvới ꞌhọt ꞌnị ꞌmí ꞌgô ꞌhê khen sót kiẻo mưn ꞌmắn cắm soi ꞌhí sôn. Ăn chai ꞌcọ ꞌhí ꞌhọt cún a rú bươn cảu, chai ꞌhọt nảu ꞌmí ꞌchu tốm cá song cún su đo ꞌnứa ꞌnư. ꞌSịn té đó ai ꞌnhám ơi, phaư hên phaư ꞌcọ khé ꞌmá đom điện pên ꞌsứ lả, ꞌéng ꞌnọng chắng ꞌhê hảy phái chết ta đảy ꞌsịn ê ꞌsịn hảư ꞌnhính đô. Ăn ꞌpéng ơi, chếp chaư ꞌchoi lom cá đa đa ꞌquá ꞌnọng ꞌéng ơi, chếp chaư hák ꞌchoi lom khảu đa đa ꞌquá, chếp chaư ꞌnọng ꞌchu ai sư mang ꞌnhính đa pên ꞌquá ꞌnọ. ꞌSịn té đó ai ơi, ăn ꞌquám hại ꞌmắn báu au ók ꞌmá hảư ꞌcốn ꞌpươn đé hên ꞌnị ai ơi, ꞌmắn hák pên bôm bôm đá ꞌnhính chảu hảy ꞌnặn đó. Ăn ꞌpéng ơi, hák ꞌva đó ꞌnị pên phít khong cuông tong pé ꞌmắn ꞌnọi hua chaư ꞌnị ꞌpéng ơi, ꞌcoi tai hua chaư bón tắm sing ꞌma. Hák ꞌva ai ngắm lả hák ꞌnọng ꞌhí đảy khắm pay ꞌmứ ꞌsị lo ꞌnọ sai chaư chai ư. Ơi, ơi, ơi. Hák ꞌva mưn chai ꞌquá đảy đung thong đó ꞌnớ ꞌnọng ꞌpéng ơi, khong đaư pay hák đảy đung ꞌmá đó ꞌnị ꞌnọng. Hák ꞌva đó ꞌnặn ta tốc khảu bón căn hên đứp tin sai ꞌmá đó lo ꞌpéng ơi, ai hák pay ai bốp ꞌhướn ꞌnọng. ꞌNặn ꞌnị ꞌnọng lả ai a chom chính ꞌhến điêu ai ư. báu buôn ꞌcọ báu ba đó ꞌpi hák đa ꞌpi quí chaư pên ꞌnọng ơi ꞌnhính ꞌna ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, hák ꞌva ꞌbuôn chaư ꞌchu lo ꞌnén cáu ꞌcọ báu pên ư. ꞌPéng ơi, sung hả lăng ꞌchu cáu ꞌnén ꞌpéng ꞌcọ báu pên ai. Hák ꞌva hên ꞌto ꞌnhính ai cuông mang chai ꞌcọ hák pay chết lửa ꞌhọt ꞌmắn ꞌnị ꞌchu chai a chom chaư chai ư. Hảư ꞌnọng cắm ơn ai ính đu dú táng cuông biển ꞌsịn đó ai ơi ꞌnọ, ꞌpi chắng ꞌcoi đông biển đa ꞌéng ꞌnọng tốc khắp lai bái máư ꞌnớ ai ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, hák ꞌva ꞌéng đu ꞌchoi ꞌpéng ꞌnọ ꞌchoi đi. Đeo phái cái siêng tù nhạc thế là lo mắc khổ lo má ai hay lo nước ta cần đi phê ngô. Xin te a là nó ngơi sai sương những nó. Ăn phê ngơi bắt chư tu lo non khó vay đồng phiêu. Kẻ ná nong pé ngói, bắt chư nong pé nó nón đĩa bay hổ đĩa. Là bớ hù kiết nghĩa bùn bắn tê nà chùa sai tờ trái ơi nó. ꞌquá ꞌchu ải hák ꞌhịn đi bớt điêu ꞌvến săn ta điêu ꞌdệt cắm sông su. Ta ꞌva ꞌnọng hák ổ lỏ ải ꞌnặn, lỏ ải ꞌchư sau ꞌhiến ꞌquá ꞌpéng ꞌnọi sai ꞌtớ hảư. Sính ꞌtẹ đo ꞌpi hák lả ꞌnọng ới đang siêng ꞌnịnh ꞌnọng. Ăn ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọi hák ꞌhịn chaư hảư cát ꞌkiến pin phưng ꞌtẹ đé ꞌchu hák đảy kính ngô. Ơi. Ăn ꞌpéng ơi hák ꞌva đo ꞌhịn ꞌto su phú ꞌmạy cá đa ꞌquá ꞌnọng ꞌpéng ơi ꞌhịn ꞌto ná ư ꞌquá. ꞌHịn ꞌto sảng lỏ đứp ꞌmới đo tốm căn tốm cái sau đa ꞌquá ꞌhịn đa tu keng kính ải ꞌlóm đo đa. Ăn ꞌpéng ơi ꞌhịn ꞌto ꞌhôm lỏ ꞌmá ꞌpáo đo im cáu căn ꞌtám đa ꞌquá ꞌchu ꞌnhính ải sai chaư ꞌchái ư. ꞌNọng ꞌcọ ꞌbuốn chaư đảy đột ꞌdiến ta ꞌdội ꞌmá điêu đo ải ngắm ơi ꞌnọng ꞌna. Ăn ꞌpéng ơi hák ꞌva ꞌmự ứn ꞌto lom ꞌchái ꞌmí ꞌngới ꞌmự ứn ꞌmá ꞌchoi ꞌná lom ꞌtố. ꞌMự ứn ꞌmá ú sáư lả hák ꞌnọng đo ải ngắm chaư ꞌhiến ꞌcọ ꞌnị ꞌmí ꞌngới chaư báu pên. Lỏ ꞌcoi ꞌtố ải ngắm pên ꞌnọng. Ú sia ꞌcọ ꞌnị ꞌchu ꞌchăn ꞌná ta đảy ꞌchái ư. Ôi. Ơi, hák ꞌva ải ꞌmá ải ngắm ꞌnị ꞌnớ pên phú ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌnón siêng ꞌchá ꞌnị ꞌmí ꞌngới báu pên ꞌná ꞌchá ꞌnón siêng ꞌchá. Báu pên ꞌná kẻ ꞌván chảu đỏ đón sắp năm đỏ. Su đỏ bới su ải hák đom chaư. Sơi, sơi, sơi lả sắm tứm ꞌbuốn chaư ꞌcứn đé ꞌnhính ꞌna ꞌnọ. ꞌMự ứn ải đảy ngắm phông ải ꞌnhắng ꞌcoi đính ꞌnọng dăm tảu. Bót ꞌnớ ꞌmí ꞌngới ꞌmự ứn ải đảy khảu sia son ꞌchái ꞌcoi ngắm dăm sắm ên ꞌnớ ꞌnọng. Hák ꞌva lỏ ꞌmự ứn ải báu đảy cắm ươn hơng ꞌtẹ pi quán ải ꞌnhắng ꞌcoi khảu bản ta ꞌmính ꞌchu ꞌnhắng cắp ơi ꞌchới ꞌnớ ꞌchu ꞌchái ꞌnớ đom chaư ꞌchái ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌchí cắm ươn đả ꞌpi ꞌpéng son săng ꞌnọ ꞌnị ải ơi ꞌnọng ꞌna. Ăn ꞌnhính hák cắm ươn ải đo ꞌchí ꞌva lỏ pên đắp ꞌcốn ca ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng hák cắm ươn đả báu ꞌmạy pên đắp pên ꞌchá ꞌtẹ đo. Hák ꞌva ꞌchái đo ꞌnhính ꞌchí ꞌva ꞌnị mang sia uôn đo tai cá ứn ꞌnọng đo ải ngắm pên piêng ꞌchu hák lả ꞌmính ꞌchu hák ꞌcoi ꞌnưng băn ꞌnhắng hua ꞌcọ căn ꞌnị. Ăn ꞌpéng ơi ꞌchí mang sia uôn đo dứt ꞌdệt năm sổ ꞌcọ mang sia lả ꞌmính ꞌchu ꞌtáng mang lai chảu đảy đứt ꞌchu hák cá bun ꞌnén ꞌnụ. Ôi, ꞌchớ đaư đảy tảu ꞌtẹ ꞌnọng ꞌchí tảu dăm dặc ꞌló ải ơi, ꞌchớ đaư đảy kết ꞌva ꞌnọng ꞌchí sák dăm ꞌdiến đo ꞌna ꞌnọ. Ăn ꞌpéng ơi, chả báu ꞌmá dăm ải sau dú ꞌná tin pú ꞌhôm hảư ꞌcọ ꞌmá dăm lả ꞌmính ꞌchu ꞌcốn ꞌcọ ải ngắm chaư ꞌhéng ꞌcọ ꞌnị ꞌmí ꞌngới chaư báu peng ꞌcọ ꞌnhính thô. ꞌMá dăm lả ꞌcốn khổ căn ꞌhại đo, ải ngắm hua mù ít ꞌchu ꞌchái ải chom chaư ꞌchái ơi. Ôi, chắng ꞌmá chắng ꞌva ꞌcọ ꞌnị đa ꞌnhính ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌmứa dăm ꞌhọt ꞌhướn thương dảo ải ꞌtẹ đô. Đi ꞌtua ai ꞌphắng ꞌnọi ꞌnghín, ꞌnhính ꞌtố lỏ ꞌnị, ꞌmứng ꞌmá ꞌsịn ꞌnị đé nả, ꞌmứng ꞌmá. ꞌTếng ꞌnọng đa, ꞌtếng ꞌnặm ta đảy ꞌmá điêu đo, ai ngắm ơi, ꞌtếng ꞌchí khay ꞌquám ꞌtếng kẻn điêu đo. ꞌMự ꞌmự ꞌnọng hả hảy, ta ꞌdội phái chết ta đảy thôi ꞌnị ꞌnhính nả, ai ơi. Ôi, ꞌtếng đu. Nó, ꞌchái nó ꞌcọ nắng ta, phái dẻo ꞌnị ꞌnọng ai ơi, ai nả nó. Hẳn ꞌva đang khôm kén phết ươn hón ꞌmí phaư ꞌhụ. ꞌToi ꞌnhính ꞌnị ai ngắm ơi, đang khốn khổ, bưởng tong ꞌnọng ꞌcọ ꞌhế ꞌtố sú phaư hên, cứ đaư ai ơi nó. ꞌNặn đó đa, lo ai á, ꞌnhính chăn ta đảy, đó ai ơi nó. Hả ꞌva phủ sai ꞌpéng ꞌmắn ꞌtẹ ꞌmí lác ꞌmí văn, ꞌnhắng khả phá ꞌquám ꞌmá hảư điêu đo ai ơi nó, ꞌhế ꞌva ꞌnọng ké tuổi hơn ꞌchu chảu ăn sáu pi ꞌsịn ꞌnị nó. Ai ơi. Lo ai á. Đang ꞌdệt ꞌuổi, kéng ꞌnọng ꞌtẹ ꞌhứ ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌtếng tuổi tắc hơn ꞌsứa săng ꞌnê ai ha nó. Báu ꞌchư ꞌtẹ ꞌsứ au ꞌmá ꞌdệt phua kéng ꞌmía ꞌnón sảng, đê ai ngắm ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌquiết tản ꞌdệt ꞌva nả ꞌmí bón ꞌtáng dam, ꞌnhính ꞌva ꞌsịn ꞌnị đa, ꞌnhính ơi, ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌpéng ơi, báu ꞌtếng tuổi, ké thảu hàn ꞌmếng khảu hôm phá điêu, cứ đaư đó báu ꞌnị ơi, hảư nả. Hả ôi, ꞌmự ꞌnặn ꞌnhính ꞌcọ ꞌva đó ai ngắm ơi, ꞌdệt ꞌpi ꞌnọng sỏng ꞌmá ướt căn đó nả, ꞌsịn ꞌnặn ꞌnê ꞌnhính ꞌcọ chắng ꞌva ꞌdệt ꞌpi ꞌnọng sỏng ꞌmá khén ꞌpi ꞌnọng quén ꞌtáng dam thôi nả. Báu ꞌchư ꞌtẹ đó đa, ai ơi, đô pên báo kéng sao, báo hẳn đang mả săng ꞌnị ai ơi, ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌchư chít tản, ꞌluống ꞌchu ꞌmá ꞌhuôm khổ ꞌnén cứ đaư nả nó. Cứ đó đa, ai ơi, đương siêng sung, tó ꞌmí ơi. ꞌNọng ꞌcọ ꞌva đé ai ngắm ơi, báu ꞌchư chảu ꞌmá ꞌdệt phua kéng ꞌmía ꞌnón sảng, săng đê phaư ꞌcọ hả ꞌmí phua kéng ꞌmía ꞌhuôm hỏng điêu đo. Hả ꞌva bái kết tản, pên bản kết nghĩa eng em ꞌsịn đó ꞌpi ꞌhặc ꞌva. ꞌNọng ơi, ꞌcọ đảy ꞌnhính chếp nả chaư ê ố ꞌnọng nả, ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Chếp nả ꞌmú ꞌcoi ꞌnhó đaư ꞌnọng ꞌpéng ꞌnớ, chếp ꞌhua chaư ꞌcoi ủm. Đaư ꞌcoi ꞌphắng. Tẳng tẳng ꞌmá chếp quảng ꞌpó đaư ꞌnọng nả. Té ꞌva đảy ꞌnghín ꞌquám khôm ꞌnọng báu ꞌnón đôn đảy, ai ơi, ꞌmự đaư ꞌnọng ꞌcọ hả hảy, ta ꞌdội phái chết ta đảy đang khôm ꞌhín chết chaư, ꞌnọng ꞌcọ đón hao đón dăm ꞌvạy. ꞌChớ đaư ꞌnọng póng kiẻo ai ngắm điêu ꞌnọng đa, chắng chít ꞌtố sú ai ꞌpi đa, ꞌphắng đu ꞌsịn ꞌnưng pắn ꞌnớ. Ôi, kẻ xá lạ lo ai u coi điện, coi mán ꞌphắng đu để đứa ꞌnọng hạt ngã trái nan. ꞌNọng ꞌcọ é tô ai ꞌquá đom đốm tẻo, é tô saư peng ꞌquá đom điện. ꞌPi ơi, hả ꞌva ꞌmắn báu tiên nẳng khót ꞌnặn ꞌquá mảng ꞌpươn sáu ꞌchí hua ꞌmá lô ai ơi. Ôi, lo ai ngắm bà đi phát quảng sổ, mi mười đợt chít hiếu cờ peng ơi nan. ꞌChớ đaư ꞌnọng ꞌéng ꞌmứa dăm ꞌhọt ꞌhướn thơng dảo, cón ꞌnớ ai ngắm ꞌnớ, ꞌnọng chắng chít kỉ, ꞌpi ꞌhụ ꞌphắng ꞌpi ꞌtoi ꞌmắn đi ꞌtoi ꞌnhá ꞌnị ai ơi ꞌnọng. ꞌChư lo đa ai ꞌnén điêu chung, lo ai a.